Toma dijonottun ekkan hoda pujor gorong obe. Te aju itte tara hangeli dage. Hirikkar age. Hangeli dage de. Te hitte da hocche aju jatte guri hangeli? Ajor mul poran olode hangeli otte. Oh, hi. Hirikkar hangeli otte. Oh, sonotte hangeli da hocche. Sonotte hangeli dange. Abada gurinei huri pujot bojore enanye sigono jagat berana gi ene do ektal aram pangor ecche. Ajora hottoman hojpech oakke. Mui ek hudo yo honno pang. Bekkunore ju ju patturu turu, aro ekkan nuo video loi welcome janang mor YouTube channelot. Te ecche 3 dino madat lungi lungi, Bangladesh first series-or 3 dino madat lungi lungi mui ecche mui je jagaganot jem se jagagano nangan olode Lulungsuri. Tara puchchonge mui hatte puchcho sore. Honna hatte? Puchcho sore. Umor. Dulode muchchonge mui. Hodak dulo hoye cho hakken. Umor. Tomar tu bujo no. Pujor gocchong do. Hi ha? Hi ha? Ede je tong. Hi hoidung hacchi be aju? Buro hi hoide. Buro hi hoide dungo. Ato hobor no pai nai hoide mui di ayo. Acha. Indi sade be. Indi sana. Bol hocche nai? Bol hocche de. Aju baile da oi, te baile deri guri thai. Ada tu. Toma dijonottun ekkan hoda pujor gorong obe. Te aju itte tara hangeli dage. Hirikkar age. Hangeli dage de. Te hitte da hocche aju jatte guri hangeli? Ajor mul poran olode hangeli otte. Oh, hi. Hirikkar hangeli otte. Oh, sonotte hangeli da hocche. Sonotte hangeli dange. Girittir hangel otte. Oh. Sonotte hangeli da. Atan alang giri tin alang. Oh, acha, acha. Ajur boyos tumi hole bichot no deba. 80 bojoro ugure oye, hiyom tar boyos ekkuno. Ta bebeyo jo paja ottur obo, ugure obo. A bebe tottun jette noi aju. Hone? Oh, oh, noi, oh. Mui mone hoi tun jette. Ammal. Bebeyo jo paja ottur ugure udu obo boyos. Ebo song mane hiyom tara jo romantic guri thani aide. Ta ei so, idu ole bana mon muro udona, ar se bara hissu boi nei. Ekko bole utte di, aro ekko udona ini. Sibe udu puro ei, ei, ei. Ami jette olode, uu, yo undi. Ta Rangamati side olode indi agede ai de, yo indi juro juro bajaran indi. Te ini tumi je jarani degor ini actually goda happe happe ai de, yo ini. Mon muro goda happe happe. Iyeni goda guri guri her bana. Te jarar jagar idu mane hi hom, nijo jaga age. Sigune hi goron? 2-3 bojor por ek bodoli bodoli jagani, bodoli bodoli jum hande aide sinette olot dagan. Te olode bej gurinei jarar jarar jagani sini guje guje sini heban. Se karone jarani udi no parede aide. Te jokkon nahi 3-4, 3 hoite 4 bojoro bidiredi jo mane hi bodolonde jagani aide iyot. Iyot dhori lo 2 bojor, iyot helong 1 bojor, te ubot helong 1 bojor, siyan guri guri jagani bodol bodol guri guri, tara jum guri guri hande ai dugo manuchun. Hande. Ja, aya. Manuchun. Mui bani dim ja tui. Ajora hottoman hojpech oakke. Mui ek hudo yo honno pang. Haje ajora? A hitte hala ta jindi ja hindi ja jure debo. Ta uno uno jotte. A ja pore de. Hini sa debe? Na. Buro oye de yo de ra. Kota kota ro ta ko ka buro de. Aji o joro buro oye. Asukke hini bo. Tumi do no ata continue muro, muro muri no ata odok gulon do. Adur de. Adur olan tumi. Agor adur odok na tu. Mui tomare bebedai hai hure je jagani degeyong je sodossogune mile dong, sigun olode actually mui sokkene 6-7 bojor elungi aide, elungi aide. Sittun jokkene hom boyojot mui bebedai idu ecchong mane ekka ekka idot guri parong aide. Bebedai olode bego first-e olode indi ekkan adam agede. Hi nang olo Lulungsuri nahi hi nang. Se adamot elak tara aide. Se toledi iyen olode hi puri pellungo te o manuccho hi hoye hijeni. Ei iyot pani ejette, se nollo oboladi sen olode judo adam. Te ei ekkuno je jaganot agong, se jagano nangan olode Gobasuri, Gobasuri honde aide. Te iben olode, ei soragan olode Hagarasuri, ei iyen. Ei soragan mane mui jittur pijor gurinei hobor pelung. Ei soragan olode Hagarasuri. Agedi iben ektal gurinei mane dol gurinei olo soragan. Ekkuno mane manuchun bari jade, jade, jade ekko ektal guri hajor oi gelo, oi gelogoi. Te soraganor o huledi ekkan gari pot age, siyen olode ekkore ui huttur oge jai hijeni. Mor do sindi jebar age, mor bono agon sindi. Jai hok, siyen helle te hobor pembe. Indi helle jade siyot ami indi Jurosuri bazarot jebonge ai, indi gurinei ai de. Te igun olode, igun bekkun mor sodosse igun, mane more sinonde ai de iyegun. Umile hodon, sigon olokke ecche jagani togang ol diye se hodon noi. Te mui jodok polla elung, ini balok polla olo mane indi ebar mone hoide, hintu ek polla yo jon noi ejong. E pollatte jatte gurinei ei pangotte aide, indi jagani, sigonor jagani, e pollatte mane mui dem boide aide. Buyot, buyot pani tulon de, je jui guri bej jai, jui guri pani, pani tulon de, jui ani. Raju, ai, ai, jadi ai. Eh? Sindi ani be. Raju. Ja, ja. Aju dai je jagani thakon, sini olode bej guri ole muro muri hene tara jum goron, olot lagan noi. Idu olode, idu jagani olode bekkani tol. Idu olode bui goron, het goron, nanan doronor dundo lagan, ei se sinani doronor gurinei idu manuchune tenga haman de ai de. Gome ja. Toribe nahi more? Je paribi? Te ja, laro uri ja puribe goi. Ja, mui dori dong. Bebe da thono ga, te hakke lunge goi. Te bego lastedi ekkuno mui je jagan togangor, se jaganot pani lungi lungi. Jokke nahi sigon sigon elong ami, sokkene aju dai loge thedi ai ami de. Uyo ei video bot bile elode ama goran honde ai. Ei video bot bile elode. Ini olode sokkene yo gor elo, hintu mui ekkena sinong sinong nana pangor jagagan, hitte sokkene olode bor bor gaj alag, ekkuno se gajchun nei ar parapang. Te ei je jurigan mui bappong, mane he hom iye bidebo, te bui alo hoyong, e se bui ani yen, te indi ekkan juri agede, se jurigan ai de. Ami Chakmaun jindi je dongsat sodosse lagot pai. Te ecche aro idu eni aro ekko sodosse lagot pelunge. Changma sodok iye noi de. Ai. Ete ta olode bego dangor mollebor mokkor ma, o? O, eta mo mamir ma bo ai ete ai de. Eyen olode tara gorana iben. Ei nani doronor idugo goran bekkani matte gor. Tuli no ta hona. Te indi ekko ben boner, ibe olode tar pudobo. Ei je beber pudobo, ei je ibe. Membache mok bile ibe. Je mo bonno idu bereyonge siber sodor ma huledi borong abo ai te ai de. Jokke nahi ami sigon sigon elong noi, sokkene ei soragan ekkena ojar elo noi, ekkuno do goda dur oye noi. Init ami mane on langdamang da gadi di ai sokkene ai de, sigon sigon thakke ini 3, 4, 5 bojor, senanye doronor obonge ai, na bej obong hijeni jatte gurinei ekkan puri pelongoi. Hintu jo idot guri parongge ai gome dale. Eiya ini sokkene igun noi lak, hola gacchun noi lak, ini goda het gocchon tara ekkuno. Eiye ibet video bot olode iyen ekkuno je gor degor tumi, eiye iyot olode ai ama goran ai de sokkene, sigon thakkene. Aju dai sotto, baba dai sotto, somare thedi ai ami. Ekkuno ini agedi do ini gor no elo, ekko ini gor udi jeyegoi. Ete te hi hom, jokke nahi mui sigon elung, sokke tula uri tara loi mane hai hi gurinei royei hombe ai. Te ete olode mor mollebor sala ai de, sodor sala, te ete olode mami dagimbe ai tara yo ai de. Mane hi ham goro ai tumi? Hadi hundo gurinei, hadi hundo guribong. Bui ai, oh? Bui age do. Ene. Het, het goro, het jani? Guri di ai. Dan hundo guri, bui nana, hiju ton pat guri di ai. Accha, accha. Mulo, begun, moric, je sini ai guri di. Sengera ani do puri hoilongoi, mane hom bana. Hiyom, sigon sigon thakke ecchonge sokkene mui 3 bojor, 4-5 bojor, seni doro norom biya mui ecchonge lokkene ai de. Langda thakki hudu. Oi, oi. Hongotte indi langda gadi oi de, ei soraganot. Iya. Amu to sero te hongotte em baba de khayo ajana lo sigo, henge ta hele te. Sokke lak pabi oi di, se hoite ecche te lak pabi. Jai hok, ektal guri gom lagilo mamu de. Abada gurinei 20-25 bojore enanye sigono jagat beranagi ene jo ektal aram pangor ecche. Abada gurinei 20-25 bojore enanye sigono jagat beranagi ene jo ektal aram pangor ecche. Idugor pottani enanye doronor te ai. Ei indi gari, bike indi jaide ai. Bej gurinei olode bike-koi manuchun bonde ai de. Ei indi. Prai 11ta, sare 11ta bajinei baji ami je goranot ebar ecchei, ebatte ecchei, se goranot lungehi. Ibe olode gelle hille je goranot je ami mane je mo bono sidu bera jeyong. Mama dayer morodo moddedi bego dangor mullebor ji ibe ai de, mor bon oi de ai. Iben olode tara goran ai de. Ibet hi ton raner hijeni, iyen tide ulo parapang rante. Ye ibe olode mor bonno. Nil Hala o, oni di ton angan. O, Nil Hala. Helle mui video gorongotte. Helle je di belena dai do, ta uguredi olode te ai de. Ei ibe olode ta pobo ai de, motto mejo jolo yon ta pobo ba. Hi nang ge bai ton angan? Ador. Ador. Te hon school-ot jacche tui? Bhuban Joy school-ot. Bhuban Joy, jo sindi bazarot ayo? Hon class-ot tui? Te SSC din ya. SSC. O, accha, accha. Mor bagine hoide ai, mane Nil Haladir bor dangor puo hoide. Nil Haladir dangor puo, mor bagine hoide ai de. Te iye hiyom ecche talloi mane hiyom ami Saga Biharot berebong hoide ai de, mane Jurosuri hiyongot mondiranot berebong hoide ai ecche. Jot nahi Arjun bhante age, ei sot jebonge ecche ami talloi, bhat tat hi hoye de. Arjun bhat batte bocche. Te ecche hi hi ton. Iben olode mas, horo begun doi. Te se loge aro iben olode, iben olode sana. Aro ubot ek bag age mas. O bathroom pattor o jadon de. Te ibe olode Massengo. Tara total tin bei. Ekko aro ekko guri jeye, se school-ot jeye sigon no? Didi loi kom se kom jo indi undi bej hoite 23 bojor farok obong mone gorong. Ecche te lagot pabi ai de. Abada gurinei laj pabi, jo ekka. Laj angol loi ekka ekka matu ar. Abu boro laj agun. Ei, ta phone no motto mai dangor dangor oyon ei, didi phone. To, jidu jidu sodosse agon sidu, bekkune idu ei polat berebar loi chesta gorim. Aje sen hoi no parong ode kunu, jatte gurinei bere parim boi, na no parim boi. Jade jade te hobaram bi ai de, hudu jang. Ami je jagaganot ekkunu agi, se jagaganor nangan olode Lulongsuri. Ittun olode ami ekkuno Saga Biharot jettei ai, jen nahi Jurosuri bazaro hai pore ai de. Te ei video bo iyottun guri dim, hittei jokkene mui se mondiran video gorim boi, sokkene ektal gurinei lamba obo. Te ei video gan iyottun guri dim, ei poredi te obode olode hiyonganon sei peba tumi ai. Hiyongan mane hiyom sot Buddho dhatu hi hi agon, bor Buddho bo tumi sini goda sei peba di ai de. Ei poredi video gan je ebo sot.